L'è un contadin, no? Na matina el decide de ndar a fonghi, el ciapa su la bicicleta, la sportina e el parte drio casa, stradon de canpi. El riva su na boscheta, un piopeto, ciò, pien de fonghi, mama mia, varda fonghi! El comincia a cior su tuti sti funghi, buta dentro la sporta. A un certo punto no el vede un fungo alto mezo metro, na capea grosa cusì. Can boia, che rasa de fungo! El fa par tocarlo. Puf! "Son el gnomo, el re dea boscheta, esprimi un desiderio, queo che te vol." "Un desiderio? Quel che vui?" "Quel che te vol." "Porco can, me piasaria aver na bea manona granda, meter tuti i funghi de sora e ndar al bar del paese e farghi veder a tuti quanti." Ciò, puf! Te un atimo na manona granda da mezo metro quadro, el buta tuti i funghi sora. "Ah, grasie, grasie", contento, monta su in bicicleta, tuti sti funghi sora sta manona, el core verso el bar, in paese, no, riva al bar, buta la bicicleta par tera, riva dentro: "Vardè qua, vardè i funghi che go trovà drio casa mia su na boscheta." "Madona, ma che rasa de manona che te ga! Dove sito ndà?" "Ah, tasi, sua boscheta go trovà un gnomo drio un fungo, un alto, co na capea, el me ga dito: esprimi un desiderio, mi go dito: voio na bea manona, vardè qua." "Mama mia!" Un el vede la scena: "Ah sì? Speta, speta mi." El va da drio e quinte, el parte, el va fora in bicicleta, anca lu el parte su sto posto, el parte su sta boscheta, riva lì, el comincia a ndar in serca de sto fungo gigantesco co na capea. El lo trova, el fa par tocarlo. "Son el gnomo, el re de la boscheta, esprimi un desiderio, queo che te vol." "Quel che vui? Un desiderio?" "Quel che te vol." "Ah, me piasaria tanto aver na pertega da mezo metro, un afar." "Mezo metro?" "Sì, me piasaria." "Te o voi?" "Sì." Puf! Can boia, na sberla là in mezo e braghe, mama mia, mezo metro. "Adeso", l'à dita, "ndove vado co na roba cusì? Contentar chi?", l'à dita. "Ah", l'à dita, "me piasaria, sì." "Eh sì, te piasaria, sì", l'à dita, "co na roba cusì, varda che te avrà problemi de seso de ndar in giro, pensi de ndar in paese e far tuto queo che te vol co e quatro che te trova." "Ben, ben", l'à dita, "se no conbino de far seso, casomai in paese ghe xe uno che ga na bea manona."